Caꞌanj güii rihaan cunuda̱nj soj si̱j neꞌen video nihánj a. Cuano̱ nihánj me se me rá ꞌu̱nj nayá ꞌu̱nj taꞌa̱j snana̱ Yaꞌanj xnaꞌánj nu̱ꞌ a. Ne̱ nana̱ nihánj me nana̱ cachrón síí cuꞌna̱j Juan, ne̱ nihánj me capítulo 3, versículo 16 ga̱ 17 a. Dan me se ꞌe̱e̱ uxrá rá Yaꞌanj niꞌya̱j Yaꞌanj man níꞌ si̱j ma̱n rihaan chumii̱ nihánj, ne̱ da̱ꞌ se o̱rúnꞌ taꞌníí Yaꞌanj, tza̱j ne̱ rqué u̱u̱n Yaꞌanj taꞌníí soꞌ yoꞌ caꞌna̱ꞌ taꞌníí soꞌ rihaan chumii̱ nihánj, ne̱ cataj Yaꞌanj se vaa nij yuvii̱ amán rá niꞌya̱j man taꞌníí soꞌ roꞌ, se̱ caviꞌ nij soꞌ daj chiha̱a̱ míj maꞌ. Tana̱nj cane̱ nij soꞌ ga̱ Yaꞌanj nu̱ꞌ cavii nu̱ꞌ caꞌanj na̱nj ado̱nj. ꞌO̱ se ne caꞌne̱j Yaꞌanj taꞌníí soꞌ cheꞌé rej cuta̱ꞌ taꞌníí soꞌ cacunꞌ xráá nij yuvii̱ ma̱n rihaan chumii̱ nihánj maꞌ. Tana̱nj caꞌnéé Yaꞌanj man taꞌníí soꞌ rihaan chumii̱ nihánj cheꞌé rej ti̱nanii taꞌníí soꞌ man nij yuvii̱ rihaan chrej chiꞌi̱i̱ uun chij nimán nij soꞌ ado̱nj.